Sa va ou ? Hein, Kristian ? Sa va, bonsoir. Ben, zordi, ou désid fé kui in pé manzé. Ou koné pa, enfin, nou va fé kui manzé, entre autres, hein. Entre autres, sé sa, sa i tonm su lo koté, hein. Voilà, sa, sé su lo koté. Sé su lo koté. Sa, sé in kabri. Hein ? Ouais, kabri. Sa fé sivé kabri. Soi sivé, soi... Non, sivé, sivé. Ou la fine amenn out vin rouz de je sais pas où, la, i sort vin rouz parèy boutèy de luil. Ben. Kèl ke té vin rouz, sa ? Vin rouz. Sé vin rouz, alor. Bon, apré, ou la pèrsi, ou tin, ou zoignon vèr é tou. Sa i trouv su la min. Sa i trouv su la min. Ouais, ouais, fo sa. Lé bon, ok, alor. An tou ka, lo kabri lé zoli, hein, lé bien bouzé. Sa, sé kabri péi, sé kabri péi, sa. Oui, la poin la grès, ou voi. Sé la poin la grès. La poin la grès. Ah ouais, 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 mé voilà, la, hein. Ouais. Sé in bouk, sa. Sé bouk. Ouais, parske, ah, ou manz avèk bouk, ouais. Manz bouk, ouais. Ah, bon. Ok, mi rovien in instan, hein. Alé, à tout de suite. Alor, fine lav out kabri ? Oui. Hein. De tout fason, kabri lé fré, sa, hein ? Oui, pa konzélé, sa. Hein ? Ben, lé bon, alor, ok. Na d'moun arivé osi, la. Hein ? Néna d'moun i ariv, la. Koman i lé, zot ? Zot, sa va, zot ? Hein ? Hein ? Lé la, la mèm. Ah bon, dakor. Kisa i kuizine, alor ? Ah, la, mi koné pa. Ou koné pa ankor ? Lo kuisto i ariv linstan. Ben, va voir lo kuisto apré. How, komi ? Li rann son lo, hein. Li rann son lo, hein. É kan ou rann son lo konmsa, ou mèt koi dedan, la ? Ou mèt lo tin dedan ? Sèl, poiv, lo tin ? Épi zirof, non ? Zirof ? Ah, zirof dan lo masalé ? Non, ah, sa, non, sivé sa, alor. Ouais, ouais, dakor. Ouais, mi atann rod silon, sé, ben non, sa. Toultan ou koné fé masalé. Toultan fé masalé, donk la, sé sivé, donk sé pou sa, alor. Ok, alor. Donk la, sa i rann son lo bien. Rann son lo, épi zoignon, lay, zinzanm, épi sirtou pèrsi. Épi lo vin. I fo rajouté talèr, hein. Nou néna in sivé kanar osi, a bann instan la. Ben, sé in sivé ki fé fré. Ouais, i manz sivé kan i fé fré. Ah bon, dakor, alor, ouais. Bon, la, mon boit dakatine, mé la poin dakatine aswar, hein. É sa lé vié, sa, ti garson la ? Non, non, mé sa, mi amenn avèk moin dan mon valiz, sa. Hein, parske kom mi voyaz, la ousa mi sava, la poin dakatine. Donk, mi amenn avèk moin. Pistash, non ? Pistash, non, mé dakatine, la poin. Kosa i fé ke mami la ? Ouais. Ah bon. Ou lé parèy in moun mi koné. Ben, li travay touzour avèk in sak si in bandoulièr. Hein ? Sa, si va di sa, mon garson laba, hein, Émilien, kosa ou di ou ? Hein ? Alé, tout zafèr i fé avèk son sak si o koté. Ouais. Ben, doi, doi, doi. Lé tro lour. Lé tro lour. Ouais, nou lé kèl asosiasion la ? Sé ki di amoin, hein ? Ke, ben, hein ? Koman ? Vareas. Vareas. Ouais. I fé koi, donk, Vareas ? Ben, i fé lo dévlopman lokal. Hein ? Lo dévlopman lokal. Dévlopman lokal ? Voilà. Ah bon, donk, esplik amoin talèr, alor. Ouais, esplik amoin talèr. Hein ? Esplik amoin talèr, alor. Pa tro tar, sé bon. Dakor, ou pé alé ? Ah non, kan mèm. Fine, kan i vien isi, la, néna dé shoz i fo fé. Nétoiy dan lo trou dedan, é lo trou lo né, parske mi fim tro pré. É apré, fo pa èt présé. Apré, ou va esplik amoin talèr. Talèr, esplik amoin, alor, hein. Kisa i kuizine la ? Ah, ou kuizinié, hein ? Alor, sa, sé in kanar. Ou kosto lo kanar la ? Sé kanar, i sort de Léo Sainte-Marie. Shé Piton Fougère, shé Gilbert. Piton Fougère, shé Gilbert. Ouais. Hein, li lé pa fimé, li lé zis nétoiyé. Ouais, ouais. Sa fé in sivé avèk osi, hein. Sa fé in sivé avèk, hein. Voilà, hein. Épi apré, de lot koté, néna in poison osi, nou va voir dan in ti linstan. Mé apré, néna Émilien osi. Ah, koman sa va, Émilien ? Ou néna in zoli kaskèt ? Paris est magique. Mi koné. Ah, ouais, ouais, ouais. Paris est magique. Ah, ou domoun Marseille, sa kuizine. Pa grav, pa grav. Hein. Kan mèm, soi ou lé, soi ou lé pa. Kanal Austral, lo mazistral. Mé bon, omoin ladan la poin domoun i sort de lékstérièr. Tout domoun i èm ali. Tout domoun i èm ali. Amoin, si mi èm ali. Néna in nouvo gardien laba, non ? Néna in nouvo gardien, néna tout zafèr, lo nouvo. É mi fé big up in mésyé ke, ah, li la plane si moin, mi di, bon, an bien mèm, mi di ali salu. Mésyé, li abit a Lyon, li apèl François. François, ti, la, ma oubli son non, la, Tony. Ay, ay, ay. Ti, ma oubli son non. Talèr, talèr, ma trouvé. Talèr, di amoin, talèr, di amoin, hein. Li fé in big up. Voilà, é donk, zot sivé kanar la, i mèt lo vin royal, hein. Parske lé royal, hein. Voilà, néna Kanal Austral, lé mazistral, Paris, lé magique. Magique. É lo sivé, lé royal. Exactement, voilà, hein, sivé kanar royal. Hein ? Bon, ben, ou koup an gro morso, sé in ti morso. In ti morso, la. Ti morso, la. Hein ? Lé bon, alor. Hein ? Ou anlèv korpion. Lo morso. Non, sé in morso, sa. Ben, sé in morso, sa ? Ah, mé néna lo korpion, la pat, lo kou, la zèl, karkas. Ah bon ? Mèm tout sak néna. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. OK, bon, mé la, sa prépar tout, apré, mi vien la, sa. OK, pa de sousi. Lé bon ? OK. Alé, vni, ti figaro, mésyé. Ah, ou la trouv lo non, mésyé. Wi, mésyé. Ou la trouv lo non, mésyé. François Bader, li abit Lyon. François Bader, lé bon. Big up aou. É mèrsi pou François Bader. Mé normalman, ah, mé François Bader. Fami, alor. Bader, pa avèk ou. Li abit Lyon. Li abit Lyon, laba, li. Bin, mèrsi pou ti konpliman ou la mèt pou moin dési Kanal Austral. Lé bon, OK. Alé, a bientôt. La, koshon la, la fine mèt lay, zinzanm dedan, zoignon, tout. Ébin, sa va bien. Osi, i rajout lo vin dan in instan. Ou la rajout tomat dedan ? Dan lo sivé, in ? Voilà. Fo pa mèt de vin, in ? Non, fo pa mèt de vin. In ? Fo mèt pèrsi. Pèrsi, ou mèt in ti pé avan oubien sinon a la fin ? Dernié, wé. Dernié, mèt pèrsi alor. Dernié. É voilà. In ? La, sa i lé, i transpir. I transpir in pé, di. In ? Mé pou lo moun i èm krésh ali bien poto la, in ? Mé parske lé jalon. Ou la vi sa, mon pié la konm poto. Lé sho. Koté marmit, lé sho. Ah wé, la, an ivèr konmsa, la, lé bien, la. In ? Ah bon. Bon, bon. Bon, sa, in ti kou bann la, moin, i kontinié laba, la. In, la, i lav lo zoignon, anfin, é lo kanar lé bon ? Lé bon. Mèt la. Sa mèt kanar dedan. Sa mèt kanar, sa fé revnir lo kanar. Lo kanar, la, lo sézone in ti pé, non ? Wi, sèl, poiv, konm dabitid. Sèl, poiv solman, in, konm dabitid, in. La, i fo mi sort dovan, moin, la, parske sa fout shar, non ? Wé, in pé, sa shant in pé. Oh, pa tro, pa tro. In ? I shant pa mon péi, la. I a tro shanté, pétèt. Ah non, kanar, i shant pa sa. Kok i shant. Non, sé koin-koin. Ah, i fé koin-koin, kanar. Kok i shant, bin. Ah bon. Sé bon. An tou ka, la vyann lé zoli, in ? Wé, wé. Sa, sé Piton Fougère, sa, in ? Ah, sa, Piton Fougère ? Wé, shé Gilbert. Dakor. Sé bon. Néna bonpé luil andan la, in ? Kanar i fé son luil, in ? Wé, ma pa mèt bonpé, ma pa mèt bonpé. Wé. Tout a rien, lé la. Wé, pa tro gra. Pa tro gra. Mé kisa tann pilé laba, pardon, in ti kou la ? Ah, ou tann pil koi, ou la ? Lay avèk zirof. Lay avèk zirof ? Bin. Rienk lay avèk zirof ? Bin, sa va mèm. Dan lo sivé, mèt pa sa, machin, sa, mèt pa zinzanm, in ? Non, la di mèt pa sa. Wé. Parske laba, lot koté laba, lo kabri laba, la mèt zinzanm dedan, li, in. Ah, bin, ah wi, kabri la di mèt zinzanm. Shakinn son afèr. Shakinn son afèr, in. Wé. É zinzanm, ou la gingn, ou la parti rod dan bor shomin, anfin ? Ma parti rod dan bor shomin. Ah, dan bor shomin, dan bor kour. Ma parti rod sa tré, tré loin, wé. Ba wi. Ba. Ma parti rod sa tré, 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 tré loin. Ah bon, dakor, alor, OK. Omoin, isi, lé bio. Ah bon. Isi, lé bio, sa. Isi, lé rienk fimié shoval. Mé bon, voilà. É lo poison, ou sa fé koman ? Kari poison normal. In kari poison normal. Avèk in ti pé piman, si banna i manz. In pé silon dedan ? Piman, piman. Piman. Ah, mé non. I doi pa avoir tro marmay la, sa, la. In ? Pardon. Mé kanar la pa piman. Non, kanar la pa piman. Ba wé, dan lo sivé, mèt pa piman. Wé, non, lo poi la, i done sa, sa fé revnir ali, wé. É lo poi, ou sa fé koi avèk ? Poi normal. Wé, ti poi normal, alor. Wé. Fé kat zépis, fé lo tin, lo bon. Wé. In ? Na kat zépis ? Apré, bin, moin la parti dan la kour, la parti koté rod sol, pa trouv, rod zinzanm, pa trouv kat zépis. Lo pié kat zépis, zis a koté zinzanm. Ou koné pa, ou koné pa ? Bon. É, in bon ti kari poi avèk in kat zépis, lé bon, sa, non ? Ah, ou koné, alor. Bon, ba, alé rod kat zépis, in instan. Sé bon. Konbien fèy kat zépis ou la bezoin ? Troi. Troi kat zépis. Wé. É bon, i mank inn la, non ? Non. In zépis. Bon, ma alé rod in instan. Bon, bon. Pardon, in. Bon, é, mi sa rod, moin, la. Bin, ou koné pa ousa lé. Bon, bon. In ? Bon. Ah non, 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 lès amoin trapé. Ou gard ? Mintnan, la limièr, mintnan tout. Li la bezoin kat fèy. Anfin, troi fèy. Mèt trapé, wé. Mèt trapé. Troi fèy kat zépis. Sé bon, mèt trapé. Ou mèt, lo fèy pa kat zépis pou troi fèy kat zépis. Wé, wé. É, Ignace, li ariv la, la. Éséy gardé pou mèt ali sir sèn in instan, vit, bon. Lé bon, Ignace. Alon. Alé. In ? Momon, mi vé manzé mon ti kari bisik. Momon, done amoin kari, moin la anvi manz kari bisik. Momon, mon boush i krat, moin la anvi manz kari bisik. Alon manz in ti kou, nou sa manz sa, Kanal Austral. Ah bon ? Johnny Laporte la ékri sa. Alor, in ? Wé. Lèspa Ignace, in ? In kari bisik. Kari bisik. Johnny, in ? Voilà. Johnny Laporte. In ti kou pou Johnny la. Ah, in ti koukou, in ti bouton, néna pa kofi. Ah. Mé la pansé lé la. La pansé lé la. É lo kèr osi. Lo kèr lé la osi. Wé, wé. Kari bisik, in, ariv in frui rar, sa, non ? Anfin, in frui. Ah, zistoman. Kari rar, in ? Bin, mintnan, sé dan gran sirfas, i trouv ali. Lo frui sovan. Bin, i sort déor. In pé konm di Ardbon. Wé. Mèt, é bon, pé zinzanm. Ah, mèt zépis ladan. Wi. É mèt piman osi. Mèt piman bien for. É koman ou té fé in ti kou sa la ? Ou fé in ti kou a capella konmsa la. Wé. O néna lontan oté, moin la pa retourné. Mon promié plézir, kan mi ariv laba, bras papa momon. Apré mon frèr, kroi amoin, mi pans mon pla favori. Mi pans mon kari, mon rougay mang, mon pla dri blan. La suit, la proshèn foi. Fé amoin plézir. Ah, ou koné. Ah, ou koné. Nafèr italien, pétèt ou koné. Ou koné, oui. Ah, ou mizisien osi. Super. Ah, ou batèr. Oui, oui. Hin, alor, ou koné tout morso Mésyé Ignace. Mé la touzour apèl ali Mésyé Ignace, moin. Ou koné poukoué ? Li apèl amoin Mésyé Jean-Claude. Hin, parske li anvoy amoin tèksto, li apèl amoin Mésyé Jean-Claude. Hin, bin, li apèl ali Mésyé Ignace. Li vé dir, na rèspé. Ah, bin oui. Ah, ou batèr alor. Hin, na lontan ou batèr, Ignace ? Li té la, non. Hin ? Li té omoin 3 zan. 3 zan. Oui, voilà. Ah, an fin de kont, li fé pèrkision. Ouais, ouais. É yèr soir la, lo batèr la, li gingn pa ni. Ou koné, ah, ou mizisien la ? Ouais. Nou koné lo program, koi. Hin ? Voilà. Nou koné lo program. Nou koné lo program. Voilà. Kan batèr i gingn pa, i dépann lot. I dépann lot, i dépann lot. Bon, mé la, sa mèm, i fo mi sort troi fèy kat zépis. Ah, super. Fo mi sort troi fèy kat zépis dan la kour. É mèm sa rod bagèt, sa domann la, i... Sa bagèt, domann Milien, Milien koné. Bagèt. Milien, na bagèt isi. Non, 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 bagèt, kan boulanzri ouvèr. Ou vé in pin a lansièn, oubien in pin tradision, ah ouais, ou vé in bagèt koman ? Ouais, ouais. In bagèt de boi. Alé, bon, alor, OK. Bon, alé, moin, mi sa rod kat zépis, moin, alor. Alé, ah ouais, alor. Sa, sé koi, la ? Pil lay, pil lay. Sé lo grin, sa ? Pou lo poison. Ah, poison, poison. Ouais, ouais. Ah. Par kont, par kont, amoin la. Hin. Ou la koi ? Mèt pa sa vréman, hin. Hin ? Mèt pa sa vréman, hin. Non, mèt pa koi. Alé, ou di koi, koi. Lo vin, ou la déza mi dan lo sivé, hin ? Voilà. Donk, ou la, sé rédui, alor ? La, sé rédui. Ouais. Épi, alé, la, lo kanar lé prinsipal laba. Lo kanar osi, na in sivé laba, mé kabri la, la, lé bien, pa mové, hin. San lo dir, la. Bon, èske nora pou tout lo moun ? Sa, mi koné pa. Ah, ké nou gout in ti pé. In ti pé. Lo partaz. Ouais, ouais, mé ou koné, na in pé d'moun, défoi, i gingn, bin, in kou d'kuiyèr dedan, i ranpli son sazèt, i kouv lo vid, i gingn sa mèm, hin. Non, kan nou dan lo partaz. Voilà. Nou dan lo partaz. Voilà. Ouais, ouais, madam Toto fé lo partaz. Voilà. Ah, parske Toto i pran son kuiyèr, apré li mèm i donn, kom dan la kantine, dan tan lontan. Voilà. Kom té lékol primèr. Voilà. Ah, ou osi bien kuiziné in pé, hin, proshèn foi, alor. Ah, lé timid, lé timid, lé timid. Ouais, lé timid. Bon, tan k'i soi, li la di in pé lo mo, parske i paré ke sa se soigne, sa. La timidité. Eh bin, na doktèr pou sa. Spésialis tout, hin, pran randévou 6 moi an avans, hin. Alé, bon, OK. Bon, alé, nou sa oir in ti kou bann la, moin, alor. La, on rajoute, fé rousi lé zoignon avèk lo kanar. Avèk lo kanar. Lo kanar piké préalableman, voilà, asézoné avèk sèl é poiv. Poiv. Hin ? Éfèktivman. Ouais. Ou koné in moun, kan li fini travay, li fé son, li fini, li fé son atimiyar la, gard koman li lé dobout. Ouais. Li vien shèrsh in not ékspérians, tu vois. Voilà, kan li fini lé sèn la, hin. Li vien shèrsh in not ékspérians, tu vois. Li vien ankor isi la, ouais. Bonjour, dam, kamarad, hin. Bien. Bah. La, ou la mèt in ti pé zépis dedan. Nou va mèt in ti kuiyèr lay, jirof. Lay, jirof, sa ? Voilà. Lé bon. Revni ali, apré, dan in instan, nou va mèt in ti pé, touzour in ti pé tomat, moin. Ah bon ? É mi mèt in boutèy de vin é dé ti gout dolo. Mi èm pa fé kui manzé avèk dolo. Ah bon, dakor. Sé pou sa ou mèt in gout dolo, dé gout dolo, alor, hin ? Voilà, pa plis. Ouais, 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 ouais. Sé fé de boi, sé pou fé, fé boi, oh. Ah. Mé na d'boi laba, mé pèrsone pa voulu alim de fé. Voilà, voilà. Voilà. La trouv ke na d'fé la, la préfèr pran sèt la. Voilà, la sinplisité, la rapidité, la rapidité, ouais, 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 ouais. Lé bon, lé bon, lé bon. Nou na ankor kari poison a fèr. Ankor lo ti kari éspadon a fèr. É nou na ankor in rougay sosis poulé a fèr a linstan. É nou na lo poi osi a fèr. É nou na lo poi, mon Dié Ségnèr, avèk dé fé la, nou va pa sava koman sa fé la. Ah, sa vit la. Sa vit sa ? Ah oui. Alé, bon, alor. Lo kanar pa tro dir, ou voi pa la po i komans, la viann i komans sorti lo zo la. Pa tro dir, alor ? Lé bon, non, pa tro dir. Lé bon, alor. OK, alor. Nou va mèt in pé de tomat. Sa i donn la sos épès. Erèzman ou la krié, parske mèm sa ou antann pa, ouais. Sa sé lo promié, mi fé kui lo promié konmsa. Toujou avèk lé zépis é lo vin. In ti pé dolo vit fé. Ou mèt in ti pé tomat déza a la baz. Voilà. É apré ou mèt lo rès o fur é a mezur. Voilà. Apré, kan sé prèsk la finision, la mi rajout tout lé zépis ki rès. Konmsa nou na in bone sos bien épès. Dakor. Donk la ou lès ali kui. Voilà. Sa déza. La sa lès ali rédui, konmsa lo kanar i vien in ti pé pli tann. Ouais. É apré nou fé kui vréman. Néna in zoli koulèr kan mèm déza. Hin ? Néna in zoli koulèr déza. Mèrsi. Parske fo dir, hin, kanar lé délika, sa. Ah. I fo konèt, hin. Fo bien fé kui, parske sinon sa, ou koné koman i lé. Alor, aou, a la tradisionèl mèm, hin ? Royal. Royal, sé la baz. Lé zansèt. Eh oui. Mé apré, Oui. Zordi, na lo shoi, mé fo pa nou oubliy sa, nou sort. Ouais. Parske sé pa konm si ou ashté in boutèy vin 1 éro, mèt dedan. Ouais. É apré, si ou vien vréman, parske i di konmsa, pou fé in sivé kanar, i fo la boutèy de vin, i fo omoin 11,5 ou 12,5 dégré. Pou ke li vien vréman bon, koi. Sé pa lo pri ki kont, in. Ouais, sé lo gou. Le goût, voilà. Et puis la manière que le cuistot aussi gère. Et surtout la manière, ouais, avec amour, on va dire. Eh bin, parske sé pa shèr ali, la, on peut mettre le pot. Ah ben non, ça va être un petit peu d'eau, ça va être un petit peu de thym, une feuille quatre épices. É pi ou lès ali mijoté, trankil. Voilà. Alor, in ti pé dolo. Sa sé konmsa, li kontinié bien kui sa. Voilà. Quatre épices, un petit peu de thym. Ouais, ça y est toujours. Ouais, toujours. Kan lo pansé i sort. Voilà. Mé toujours un petit, la base, nou pa gingn an grin, nou mèt miskad an plis. Voilà. É lo thym, pa bezoin non pli éfil ali. Non, mi mèt an antié, lo gou rès méyèr. Déza, i komans a bien santir la, in. Konmsa, fèrm ali, 5, 10 minit, lo tan li rédui ankor in ti pé. Si ou mèt ankor in ti pé dolo parske i mank, fo koup ali kan mèm. I fo ke lo kanar lé noyé. A létoufman. La, ou touf ali, la. Touf ali pandan 15, 20 minit, ou lès ali. É apré, nou rovien. Apré, nou rovien. Oui. Mé vèy ali kan mèm, in. Oui, non, mé lé a koté, la. Personne fait la, lès ali bouyi. Lès ali rédui. Donk sa, apré, i gout lo sèl. Profit in ti koukou pou li fé. Ba. Mi fé koukou a mon kouzin Darren Payet é Jeven Payet é ma tati. Tati, apré lo non ? Daisy é Laurent, qui sont installés à Amiens. Et aussi une bonne rentrée à tous les professeurs, tous les élèves, tous les collègues et tous les acteurs qui gravitent autour de l'éducation. Voilà. Eh oui. Manz touzour chips. É akoz, ah oui, sé konmsa. Lé chips, la pèr, tu me coupes aussi, sort. Bisous. É dopi kan i koup lo boi, Costa, té ? La, i rajout. I rajout ke lo vin, i rajout pi dolo la. I rajout pi dolo la, i sa fini asé noyé, ya. Voilà. La, mintnan, bon, ba, alé. Apré, nou sa mèt lo rès zépis. Konmsa, li gingn, la, li naz touzour dan lo vin. Voilà. Apré, i rédui bien mèm. Nou lé trankil. Fine noyé, li, in. Déza noyé. I voi, té pa préparé de boi la. Voilà, konm li lé. Bon, sa sé lo ti kari de sekour sa. Sosis de Toto. Sosis de Toto. Voilà, sé sa. Ouais, in. Ah, mèm sa i di sa. Sosis de Toto. Ala, kosa i fé ? Sé bon ? La, ma dékouv ali in pé, koman li sèk in ti pé, li évapor in pé. Apré, nou rajout lé zafèr. Hein ? Sa sé koi sa, lo sosis sa ? Fé bouyi ali ou la ? Hein ? Sé bon. Mi di, kosa ou fé avèk in sa ou la, in gro lune noir la ? Vèy sa, vèy sa. Hein ? Vèy sa, vèy sa. Atann, vien vèy sa. Vèy sa, vèy sa. Alé, bèl ti vit, bon, koman alé ? Eh, sé garou, alé. Aïsia. Alé, atann, ou sort in pé. L'assassin. L'assassin. L'assassin, li la mèt sa pandan vingt euros, mes amis. L'assassin. L'assassin. L'assassin, li la mèt sa pandan vingt euros. Rom la pa bon mèm. Woté, lo rom la pa bon mèm. Woté, lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. I boi mèm. Wouhou, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. I boi mèm. Kanal Austral, Magistral. Ouais, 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 ouais. Bon, ou la pran in sosis pou lé fé ou la ? Lé bon, in, lé bon, OK. La sosis i bouyi alor. Bin, la di kan la fini la, la i rajout zépis dedan, in. Oué. Mon Dié, sa sosis poulé, in. Koman tout lo moun i manz. Apré, di la trouv in tournèr. Paré ke sé ou lo tournèr, in. É Nawa, sé ki tourné. Nawa, Nawa. Banna, fé in ti koukou a nout group Nawa. Laba, oué, banna lé dan lo sid. Non, dan loès, dan loès. Oué, oué. Sid ? Non, dan loès, Nawa. A, Nawa, oué, plito. Oué, oué, oué. Mé lé bon. Alor, ou gingn fé, oué, sosis kanmèm. Oui, sa va. Sa va. Mé tout sa la, la ? Dakor, ou gingn fé, néna kan la troi sosis, kat sosis. Exactement. Dakor, ti kari la kal lo soir. Voilà, tout sèl. Ou tout sèl. Bin la, ou nora in bon ti pèl. Ou na 5 kilo sosis, sa, a, mon Dié, bin voilà. Bon, 5 kilo. Voilà. Ou la konpri. Lo fine fé zépis ? Oué, tout lé la. Tout lé la ? A, bin voilà, lé tomat, lé zoignon, lo piman, lo gro piman é lé zoignon vèr. É la, pa rien de plis, in, la. Non. Rien de plis, in. Voilà, in. Mé bon, OK, pa de safran la ? Non. A non, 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 la di konmsa, sinon i fé lasasin. Lasasin. Bon, alé, Edina, zot zafèr fini, zot ? Anfin, zot zafèr, zot sivé de kabri. Non, an fin de kuison. An fin de kuison. Sivé de kabri la, an fin de kuison. Voilà, la, i amélior, la, la. Dakor, alor, OK. Fini. Bin, lé bon, alor. La, nou rovien dan in ti linstan. An atandan, nou va ékout in ti pé de reggae. De reggae avèk Princess Groove. Ki lé laba, alé, talèr. Ala, ou azout do vin, konmsa, bin, la, sé la finision. La, ou azout do vin dedan, la. Ala, ou azout do vin, ma romèt lé zépis, mintnan li kui. A bon ? La, ou lès ali kui, la, alor ? É, rédui, apré li lé bon. Apré, li lé bon ? Voilà. In ti pé zoignon vèr dési, apré, lé bon ? Apré, si la fin, zoignon vèr dési. Zoignon vèr apré. Voilà. Lé bon, alor, OK. Lo kabri masalé, anfin, lo kabri, lo sivé kabri rédui, in ? Rédui. Oué, tèlman fé masalé kabri isi ke ou tronp aou stèr. La, lo sivé lé prèsk bon. La, mi mèt in pé de vèr dedan. É kèlk bransh de pèrsi dedan, in. La, gard konmsa, sa i mèt lo gou solman, sa. Bin. Apré, i anlèv ali, koi. Apré, i anlèv ali. Pi i anlèv ali, in. Mèt bien, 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 bien vèr, konmsa. A, oué, oué, oué. Alor. Mé bon. Lé bien vèr, son machin, bien vèr, in. Oué. Gingn pa. Gingn pa. Gingn pa parske la, ou sa mèt sa isi, ou fé pa si lé boi, alor. É di boi, la pa tro la pasé. Pasé. Mé lé bon, mé fé ali si lé gaz, alor. Oué. Bon. Anfin, kan i di fé ali, la, sé gingn sosis, in. Ou konpran in pé ? Bin, nora pa asé pou tout lo moun, non ? A, sé sa. Asé ? Nora asé pou tout lo moun, alor ? A, bin, lé bon, alor. Apré, i fo ke tout lo moun pran in gèn. Oué. Shanjman ? Mèt ali si lo boi, sa i kui vit. Oué, pou rédui. Épi dayèr, sé in ti pé pou fimé. Oué. Ou azout in pé de vin dedan, ou lès ankor rédui in pé. Voilà. A, lé bon, alor. É la, koté, ou sa fé koi ? Ou sa fé lo grin ? La, mi sa fé, bin, a, lo poison. Sa fé lo poison espadon. Oué, oué, sé sa, vit, sa. Oué. Pa de problèm, sa. Dé minit, lo grin la déza été kui, la, apré sa fé rousi. Oué, li osi, sa vit, trè vit. Lé bon, alor, OK. Inpékab. Patrick, a wi fay la, alor ? Lo sivé kanar i avans, in ? A wi, sa va. Sa va, ya ? Oué. Sé bon. Bon, pou sèl, sa va ou ? Pa froi ? Sa va, non, sa va. Et après, le feu chauffe. Ouais, ouais. Bah, aujourd'hui, c'est un petit peu mélangé, la cuisine, hein. Un civet canard, un carry poisson dans un instant, le civet cabri. Le civet cabri, un rougail saucisse, poulet. Là, il y a plusieurs cuistots, là, il y a eu, ah ouais, ben, comme les nombreux, il y a beaucoup de monde. Voilà. Donc, du coup, chacun a fait, hein. Voilà. Hein, au moins, comme ça, c'est plus une ambiance qu'une émission de cuisine, hein. Voilà. Et puis, après, des artistes qui vont, ils viennent là. Là, Aïcha va chanter là, tout de suite. Aïssia. Aïssia. Ah, pourquoi je dis Aïcha, moi ? Non, non, c'est pas Aïcha. Ça fait, je sais pas combien d'années qu'on connaît ali, mais on l'appelait toujours Aïcha. Ah, Aïssia, alors, Aïssia, alors. Aïssia. Ignace, t'as fini ? Ouais. Hein ? À quoi on dit pas Ignace ? Je sais pas. Ignace, mais il dit pas Ignace, ouais, il dit Ignace. Mais ça fait quand même monsieur avant. Ah, sinon, faut dire madame Aïssia. Ah, il y a Princesse Groove. Groove qui vient de chanter aussi, hein. Oui. Une soirée en musique et en cuisine. Eh oui. Ouais, ouais, ouais. Et en fumée aussi, hein. Et en fumée, parce que en fumée aussi, hein. Voilà, il y a Aïssia qui va, Aïssia, hein. Aïssia. Aïssia, il te faut un parapluie pour les, un parasol pour les chanteurs, hein. Oui. Un parasol comme ça. Ou la pa vi sa ? Non, mais ça, c'est un parasol, la figure, de ma coup de vent, ça. Un petit peu quand même, avec ce cyclone. Ah bon ? Avec ce cyclone. Bon, nou lès aou lé shanté, alor. Alé, alor. Lé bon ? OK, alor, atann, le tan ke le pianist i ariv, ah, Didi Doro lé la, le pianist. Lé bon ? OK, alor. Bon, nou lès sa, nou revien a linstan, in. Oubli pa, ou néna in kari sosis pou ni tourné. Sa, sé in sos pou anrolé léspadon, in. Voilà. Ladan, ou na lay, zinzanm, zoignon, le tin, tomat, in pé de safran. Voilà. Voilà. In ? Piman oubien pa piman, la ? Ben, pa piman, aparaman. Piman, pa piman, pa piman. Pa piman ? Pa piman. Kréol fransé. Kréol fransé ? Ben. Ou rajout dé ti zoignon. Ouais. I mank in ti pé zoignon, la di. In ti pé zoignon. In ? Mank dé ti zoignon. É zoignon, ou pé rajout a la fin, sa, alor ? In ? Zoignon, ou rajout avan, zoignon, ou rajout a la fin. D'accord. In ti pé tomat an mèm tan. Voilà. Voilà. Au lieu de jeter. On ajuste. On ajuste. Sé bon. Sa, sé in sos kréol. Voilà. Ah, é apré, nou va larg léspadon dedan. Sé bon, alor. Dan 5, 10 minit. Alé, bon. 5, 10 minit. 5, 10 minit. Sé bon. Sa va pou kontinié pou ta jali. Ansanm, pou nout lamour briyé. Kom in bato lé fé pou la mèr, mé tout lé déstin la kolé. Dan tout son imansité, mé dan tout lé rèv, konbien de bonèr, papiyon dan van, nou la pi konkrétizé. Ah. Non, la rajout le poison dedan. Ah, ou mèt le poison, la, sé sa, la, sé mijoté. Voilà, sé in sos, i done in ti pé. Sé bon. Léspadon, sa ? Léspadon. Ouais, ti kari léspadon, alor. Voilà. Mi-kui, mi-kui. Mi-kui ? Ouais, oui. Ah, fo pa ke li bonpé, alor. Ben non. Sinon, sa, li vien tro sèk, apré, ou koné. Ah oui, apré, le gou lé pa tro agréab. Lé pa tro agréab. Apré, sa lé dir konmsa, pa bon osi, in. Ouais. Voilà. É li, sa fé dolo, oubien sa rajout in ti pé ? Sa fé in ti pé dolo, in. Sa fé in pé dolo, in. In pé dolo, voilà. Pa de pi, pa de pi, alor. Non. Ah, voilà. Ok. Sa lé vini, mèm. Sé bon. Kosa ou rajout dedan, la, dan le poison k'ou la rajouté, la ? Zinzanm. Zinzanm. An lamèl. Voilà, an lamèl, alor. Zinzanm la kour. Léspadon. Léspadon mi-kui. Voilà. Ah, sé bon. É ou di amoin konmsa, li sa rann son lo, alor ? Rann son lo, li komans. Li komans rann son lo ? Voilà. Voilà. Apré, ou tourn pi ali tro, alor. Non, non. Apré, ou ékraz ali, sinon. Mé li, non, li di osi, pli stoké, li ékraz, li, in. Ouais. Ouais, ouais. Fo bien koupé. La koupèz, sé in poison gra. Bien, bien koupé. Ouais. La koupèz. Ah, la koupèz ? Ben, kisa té la koupèz ? La koupèz, la. Ah, la koupèz, ben, je sais pas. Ben, dé k'i parl de la koupèz, in, machin. Ben, donk, i manz pa tro kann kan sé lé jenn, sa. Bin, pou sa, i yèm pa koupèz, i préfèr koup a la min. Hin ? Sé bon, i yèm pa tro koupèz, ou ? I préfèr koup a la min. Avèk lo kouto, kanmèm. Oui, a la min avèk lo kouto. Kanmèm, koup pa. Wé, wé, parské koupèz i koup èk la mashine. Mèt lésans dan karbiran, gazoil. Hin ? A, ou koup poison ? A bon ? Bin, lé bon, alor, si ou koup poison, alor. Finision de léspadon mi-kui, alor. Wé. Wé. Pèrsi. Bon, jis. Voilà. Voilà. Donk, lé bon, la ? É, li lé bon, li. La, sa atak lo poi mèm. Lé bon. Ok. Ou, sosis la fini, alor. Zoignon, tomat, piman. Sé tou pou linstan, hin. É apré, va rès lé gro piman avèk zoignon vèr, hin. Pandan tan-la, kanar lé kui mèm, hin. Son kanar, sé pa noir, koi, hin ? A. Sé pa noir, hin ? Son kanar, la, lé tou pou dir, sé in vié gars, sa. Sé in vié kanar, sa. Sé in vié kanar, alor. É la, azi, wé. A, lé bon, lé bon. La fé tout la viann, tout sa, alor. Apré, nou néna in pé tiafrit, mon momon, la. A wé, la tiafrit, in ti pé. A, lé bon. Ok. Lé bon. Lo grin lé kui a létoufé isi, hin. Lo grin té préalabloman bouyi. É apré, ou la rajout lo kat zépis, lo tin dedan. Voilà, wé. Apré, tout sa, rajout in ti pé lay. Wé, lay, é zoignon, sa mèm. Pa d'poiv dan lo grin ? Non, pa poiv dan lo grin. Kanmèm. Mé par kont, fo krazé in ti pé. Naïna Salma, èl lé la avèk nou, la, zot i fé lasasin ? Fo krazé in ti pé pou k'li lé in pé an krèm. A wé, la. É lo sèl, la mèt ? A oui. A bon, dakor, alor. Lé bon, kouvèrk avèk moin, rogard la. La, moin, tienbo lo kouvèrk, la. Wé. Ok. Alé. Parti. Dan in instan, la. É dan lo sivé kabri, ou anlèv tout lé pèrsi apré. Hin ? Kanar. Ou anlèv tout. Bon. Midian. Ou la vi Midian koman li lé ? Alé dovan tout lo moun, li. A wé. Li na diabèt. Li koné diabèt, li. Big up à tous les diabétiques. Bon, ok. Lo gars, osi, sé zoli, hin. Lo poison. É lo kanar ki lé de lot koté, hin. Di na lontan pou komansé pou rougay sosis. Sa, i manz sa kan lé larmé, sa, koi. Bann moun i fé sèrvis militèr, la, hin. Mi rapèl lontan, kan moin la fé sèrvis militèr, té i manz rougay sosis. Moin la fé a La Rényon, moin. A wé ? Sé la moin la dékouvèr in sosis antié. É ziska prézan, avèk Toto, nou fé toultan sosis antié. Bin wé. É bin. Bin voilà, voilà, voilà. Bon appétit. Bon, lo poison. Bin, ou pa in pé piman ? Si, je vais prendre du piment, moi. A, ou va prann di piman, la. Moi, j'aime bien quand il part la gueule. A bon, lé bon, la, ok. J'aime quand ça brille. A, dakor, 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 ok. Alor, du kou, ou la pa gingn fé rougay sosis. Parské, bin, la mèt aou pou shanté. Bin voilà, la, bin, ou i soign soi lot, hin. Bin oui, sé toi, soign soi lot. Fo pa tou fé lafèr. Bin non, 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 non. É kom li koné ou i èksèl dan la shanson. Vo myé mi fé, vo myé mi shant. Wé, é rougay sosis, va dir, moin, rakonté, nou na kat sosis sèlman. Voilà. A, é la, vi k'la kantité néna, bon. A wé, néna in bon pé. Wé, wé, wé. Mé pou manzé, inkièt pa, mi sra la. Lé bon, la, ok. Bon, Midian. Bon appétit. Mèrsi. Sa, i shant Lasasin. Lasasin, lé bon. Kari poison. Mésyé Ignace osi lé la, ya. Mésyé Ignace, son kari bisik, moin, mon kari poison. Lé bon. Alor. On a fini, on s'en va ? On a fini, on s'en va. Hein ? T'es un peu chargé aujourd'hui, hein ? Il fait un peu frais aussi, hein. Il fait un peu frais. Bah oui. Hin, lé bon, ok. Donc, ben, on nous retrouve, hein. Ok, alor. Ben, on nous retrouve comme chaque semaine. Eh ben, sur Kanal Austral, bien sûr. Dessus quoi ? Hein ? Dessus quoi ? Kanal Austral. C'est Kanal Austral. Oui, parce qu'il y a du Kanal Austral et magistral. Il est magistral et il y en a plein d'autres, comme ça. Superlatif. C'est comme ça on appelle ça, un superlatif. Un superlatif ? Oui, oui. Je sais pas. Oui. Mais voilà. Ouais. Quand tu dis quelque chose de bien de quelqu'un. Voilà. Et d'autres adjectifs aussi. Ouais. Bon, ok. Allez, nous retrouvons la semaine prochaine. Allez, à la semaine prochaine. Bye bye. Bye.